Mandi fruts! Vuê o sin ai 3 di Avrîl. O vês di savê che il 3 di Avrîl e je une date che e à un grant valôr pal popul furlan. Viodìn insiemi il parcè. Ai 3 di Avrîl dal 1077, stant che il patriarcje di Aquilee al jere stât investît di podês temporâi, si pues scomençâ a fevelâ dal Friûl tant che entitât storiche e politiche. Dal decim prin al decim cuint secul, cheste regjon e je stade clamade Patriarcjât di Aquilee, cun confins variabii che si slargjavin ben oltri chel che al è il Friûl di vuê. Chescj a son i secui li che si è formât il Friûl, tant che regjon storiche e gjeografiche. Il patriarcjât di Aquilee al jere un principât eclesiastic feudâl. Si è formade duncje une cussience di apartignî a un teritori definît e a un organisim politic cuntune sô autonomie. Cheste cussience e restà avonde salde ancje cuant che il patriarcjât al jere colât infin tes mans di Vignesie dal 1420. La dominante e mantignì in vite il patriarcjât, cence però i podês temporâi, e e veve mantignût il Parlament de Patrie dal Friûl, ven a stâi l'organisim rapresentatîf des abaziis, de feudalitât e des comunitâts urbanis. Te storie dal Friûl a àn zuiât un rûl ancje i contats, i scambis, lis migrazions e il messedâsi cul mont gjermanic a nord e cun chel sclâf a est. La bandiere de Comunitât Furlane e je formade di un drap di forme retangolâr, cun al centri une acuile eraldiche di aur, cun alis spleadis, cjâf a çampe, bec viert e sgrifis rossis suntun sfont celest. Il model plui innomenât e antîc de bandiere patriarcjâl al è in mostre tal Domo di Udin e al fo cusît sul cjamesot di lin blanc che al faseve sù il cuarp dal patriarcje Beltran di Saint-Geniès. No va però confondude cu la bandiere de istituzion dome aministrative clamade Regjon Friûl Vignesie Julie, che e à une divignince tant plui resinte dal 1963. Su la bandiere regjonâl l'acuile e rapresente Rome, che e va in socors di Aquilee rapresentade de tor. Se o vês la bandiere dal Friûl, visaitsi di picjâle o sul barcon o su la terace, par dimostrâ trop braurôs che o sês di jessi furlans. E cumò o voi a picjâle ancje jo. Mandi fruts, a la prossime lezion!